Aytma s uytma, azul deg uneɣmis n tmaziɣt ad i wass-a. Laksayd di tmurt-nneɣ tessen ijen n wenqas deg unebdu-ya di lɛadad n yiwdan yettemten niɣ yinni n yizmen ucattirin di lxaṭar, rɣiǧta ɛlanen xas deg umsagar n umsawaḍ ideg-it ṣṣbeḥ-a di Arbaṭ lwizara n tejhiz, nnaql d lujistik, terbiɛt tanamurt n ḥeṭṭu zi laksayd. Manaya yiwḍ-d ɣas s tzemmar iggin yinni n sramt di kulci car anamur. Anqas-a yiwḍ ɣer 15 di mya di lɛadad n yiwdan ittemten, ɛawed 25 di mya n yudan i tirin n yizmen ucattirin di lxaṭar, d yur n ɣuct i tirin day-s aṭṭas n laksayd. Teɛlen ccarika tanamurt n ibriden ittawyen tran di Lmeɣrib aqayen sbedden lḥaraka n ubrid tiwca n rabeɛ tnayen n tsaɛatin, abrid yettawi tran jar Ṭanja d lmina lmutawassiṭ, sbet usrusi n ijen rqenḍat igwan xas yudan, igwan siḍan nsen. Drus n wussan iqqimen ar lɛid ameqqran, yudan rxu traḥen ɣer lmaḥeṭṭa saɣen tiwriqin min zi ɣa safan bac wa ttifen min diɣan yen. Man aktar di reportage nneɣ sujed Mimun Ṣṣufi, Zihen din n Ddar Lbiḍa. Lmaḥeṭṭa n lkiran n Ulad Ziyyan di Ddar Lbiḍa ittili day-s ijel lḥesran d ameqqran s yiwdan ixeddmen di temdint, yinni traḥen tɛeyden ak warrawn-nsen di tneddam nniḍen. Lmunasaba di ttectir n isemsaren n tewriqin, awarnas itgaɛed ttaman di lmerkub. Ɣila da ussan ad lɛwacr, ar ittili bnadem iggut, ar ttilin medden ad ddun s tmazirt, acku ar ttekkiwisen ar k-ibqayen 3 yam neɣ 4 yam i lɛid, ar d kullu ttackan s yat twala. Ar ittigut bnadem, ar ittili lxaṣaṣ ɣ lkiran, ur a ttilin lkiran bzaf. Ar ittigut ttaman, ar tzayd medden imik ɣ ṭṭarifa. Lemḥayen n usafar deg wussan n lɛid mkul aseggas d icten, mebla ma tafed ca n jdid itban di lmaḥeṭṭat, la s-iǧǧit lmes'ulin, la s-iǧǧit nnit bab n lkiran. Lmuhim bennisba, سميتو, i lweqt n lɛid, dima ntni cluḥ, nkkunni ɣid, dima tili ḍḍeɣṭ f ljanub, medden tsafaren ddun d lwalidin nsen, tsafaren bzaf, acku dima ṣilat rraḥim, dima xla waxca rad ixṣṣa dima qbel, acku cluḥ dima ttnin t ussan n lɛid mqquren. T ussan ttnin ɣir ttnin, سميتو عليه المناسبات، الأعياد، مناسبات الزفاف، يعني dima tili ma titrza f lweqt على سيمانة على 4 أيام. Lmaḥeṭṭat n tneddam timeqqranin lebda tafed day-sent lmuckil n lmerkub alami day-sent ixeddamen ur zemmren ad safren qbel i lɛid s waṭṭas n wussan. Aqa ɛad ccwaɣed n liḥṣa n tezdiɣt d imezdaɣ tasen-d ɣer lmudiriya n liḥṣa di Rrbaṭ, tasen-d zi kulci car anamur bac ad awḍen ad inin rɣičt iwḍen ɣas deg uzemmem n 2014. Man aktar ak Selwa nqeddem. Zi mkur amkan n tmurt-a tasen-d ikumya ɣa umkan, ssawaḍent tiwriqin n reḥsab anamur i imezdaɣ d tzeddaɣ. Ssawaḍent-tent, ttwasettfen deg umkan d ijj daxi lmudiriya n liḥṣa. إلى حدود اليوم استقبلنا Ar rexxa awḍen-d ɣana tiwriqin zi cin 75 n laqalim d lɛamalat. Ɣa ten-d-neṭṭef, ntxezzar qqaɛ isenduq i ɣa-neɣ d yiwḍan u ntxezzar ma kemmren niɣ lla. Cmi ntaf ci ridammen ntemsawaḍ ag imḍebbaren i tirin gi laqalim u ntxezzar-it akisen. 120 i yessen zi lmudiriya n reḥsab itbeddan x tzemmara, msewḍan x cin 8 n trabiɛin txezzaren qqaɛ tiwriqin zdat ma ten-settfen. كنقوموا باستقبال الوثائق ديال Nqaɛ tiwriqin, ntxezzar mkur amkan weḥd-s, ntxezzar ma kemmrent niɣ lla u ɛawed ma ttwaɛedrent mliḥ. هي بعدا كاملة. Deg umkan-a daxer i lmudiriya itxemmaren tiwriqin yitwasettfen ɛla ḥsab laqalim d lɛamalat, u dinni amsawaḍ ag yinni itbeddan x usidef n lmeɛlumat g lkumpyutrat ḥuma teshar tɣuri nsent. Ineɣmisen n berra ɣad am ɣa wiyen deg umezwaru ɣer Lɛiraq. Tuta lquwat lkurdiya s lqadaif n lhawn imucan n tanḍim n ddawla lislamya deg umcan n Nawran, itusa jar Lmawṣel d Dahuk, amcen mmuten xemsa n imadaniyen di ticita igin x tendint n Lfelluja, amcen mmuten 10 n rɛeskar d iɛiraqiyen di ticita n yudan n lquwat n lḥacd ccɛbi di ticita n tendint Lɛawja d lmuḥafaḍa n Ṣalaḥ Ddin. Amcen naqal lmaṣadir n lbacmarka, mmuten dis amcen yizmen ijel lɛadad zeg imselḥen n ttenḍim n ddawla lislamya, amcen imselḥen n ttenḍim n ddawla lislamya sduqzen rfuqi ǧǧa dis llejna lmaḥelliya n lḥizb ddimuqraṭi lkurdistani. Di Lyaban ass-a kemmren tizemmar yettwaggen bac ad jebden ḍḍaḥaya n lkarita tameqqrant n lburkan di Lyaban. Aṭṭas deg wami wa terqif mecnaw lkarita-ya tameqqrant uca gden ma lburkan ad yexdem rmart nniḍen uca yeggar rmart nniḍen, ad yekkar ad kis yawi aṭṭas n yudan ad mmten, 12 n yudan yemmuten, amc 36 nniḍen ufin-ten mmuten, rexxu aqa-yen gden qɛad ddexxan yetgeɛɛad zi tqiccit n udrar n lburkan, x manaynni gden ma ad yekkar rmart nniḍen. Deg yiyer n lanecita, itga tamsmunt n Lamal tameɣrabect tamarikanect ittuza di New Jersey deg Marikan, lanecita-nnes tiri tarbawiya, ɛawed tiri lanecita taqafiya, sseccanen tussna d usnenni n Lmeɣrib ɣanɣ. Faṭima Buṣebri. New Jersey yut zi lwilayat n Imirikan nna ijawren i New York, lɛaṣima n lqarar amaḍlan. Tamazirt-ad nna da ttidiren cigan n imeɣrabin nna yan timesmunin nna da ttɛawan imeɣrabin ad beddin itsen. Zzi-sen tamesmunt tameɣrabit tamrikit nna i isem-nnes Amal. Tamesmunt-ad nna da ittekkan tiwuriwin n ussimi d ufwuj xef imezdaɣ nna izedɣen i tmazirt-ad. Teɣra-yaɣ-d ljemɛiyya n Lamal ad nezri yan wass iḥlan g lpark. Dɣi ad nejmeɛ akk ljaliyya lmeɣribiyya taqriben yellan g New Jersey, Paterson. Ad nezri yan wass iḥlan, kulci bixir, ad nenceṭ nimiru waḥed, ṭṭsan icirran, hedren, jemɛen lɛayilat. Ad nejmeɛ ccmel n imeɣrabiyen g New Jersey, lima la g Amrika kulci, liannahu, yaɛni, lbidaya hiya, laki tinni t afad ad teddud 1000 mayl, ixeṣṣa-k ad tebdud, matalan, s lxuṭwa tamezwarut. Nekni nebda s lxuṭwa tamezwarut. Yaɛni, nekni, yaɛni, seg ljiht-nneɣ, nesteɛd afad nexdem, matalan, ljaliyya lmeɣribiyya, akken tella. Walakin, kul ma zaydent ljemɛiyat, إلا وكل وحدة لها تخصص ديال المجال. Tamesmunt n Lamal twalef da tessufuɣ icirran n imeɣrabiyen ittidiren i lwilaya n New Jersey, afad fewjen, kksen aqnaḍ d uɣerreb, ssujiden i lmusem n tɣuri. Nekni ɣ wammas n jemɛiyat Lamal, ar d-ntacka kul mra uqsma iḥiyyed cwiya usemmiḍ, tbayen cwiya tafukt, ar d-ntacka nekni ula lɛailat-nneɣ ula tarwa-nneɣ, sam lmuqarad, men zik ṣṣbaḥ ar tadggat, ar ntfewwa cwiya f ugayyu-nneɣ. هذا هو اليوم اللي تنشوفوا فيه شميشة، وكل شيء ناشط الحمد لله، كل شيء لاعب، كل شيء ضاحك. يعني الجو زوين، شميشة مزيانة. Tawuri-ad nna tya tmesmunt n Lamal, yan yut lemsibt afad ttumrar rayx f tmukra zeg ttidiren imeɣrabin illan i New Jersey, fewjen, myussanen inger-asen, ṭṭsin, ctin tamazirt-nsen tarslat n Lmeɣrib, ttun lhem n twuri n ku yass. Ass-a n ttlata 30 cutanbir ffɣen i ij uɣuyyi yettarit lmerkez n الاتحاد الوطني للشغل di Lmeɣrib, iḍfar المكتب الإقليمي للجامعة الوطنية للموظفين d الجماعات الترابية n temdint n Rrbaṭ, mec bac ad asen ẓan lmilfat d min ɣasen, tttan timesrayin xsen a ɣa sawḍen s urifa bac ad asen ẓan lmilfat-nsen, bedden zzat i lmaqer n lwilaya n Rrbaṭ. Di Lefqih Ben Ṣaleḥ yettwassen s ijen n ssulala n Ṣṣerdi n iḥuriyen, reportage i d aɣ-tessewjed Faṭima Buṣebri x klaṣya n iccariyen. Ssujiden iksaben n Lefqih Ben Ṣaleḥ nna munnin i tmesmunt tanamurt n ussimi n wulli d tɣeṭṭen, nna mi da ttinin l'ANOC, lmal-nsen n nnuɛ n Ṣṣerdi, Bni Ukil, afad innz i lmunasaba-ya n lɛid n tfaska, lmal-ad nna xef yan tamessumant, ḥma d asfayad n zzis, mɣar yuli watig n lɛelf. العام وجدنا الغلم السردية بأحسن جودة. Aseggas-a nessujid wulli ṣṣerdi i yellan lemliḥ, mɣar aseggas-a yuli watig n lɛelf, aseggas-a amelnaḍ-ant atig imci s lemliḥ isul, tamesmunt tanamurt n ussimi n wulli d tɣeṭṭen tbedd id-nneɣ xef ucarid. ديال مربي الماعز والأغنام واقفة معانا في هاد الشي د التلقيح. Imezdaɣ n tmazirt-nnex da ttamẓen iberdan afad sɣin taɛiyatt, ku yuk maxf da irezzu d ma s ira ad iɛiyyed, zzi-sen winna da tteddun ɣer laswaq, ilin winna iwalfen da ssaɣen zi lekwara. Nedda-d a nseɣ zi ɣur aryaz-ad, ɣur-s lemliḥ n lmal, iksaben ixatar da tthallan i lmal-nsen, nekni da nettiri aḥuli ṣṣerdi, da ittegga id-nex atig iɣudan ku aseggas, atig iɣuda, ku aḥuli s watig-nnes. Wulli dis lemliḥ, atig dɣi illa zi 60, 70, 80 al 90, illa lemliḥ, wučči iɣuda, ku aseggas da nessaɣ zi ɣur-s. Aḥerrec axatar nna da ttisin kuci timnaḍin n tmazirt-nnex i lmunasaba-ad n lɛid n tfaska, d asfayad n zzis ikessaben ssilin s tudert-nsen, ittussili s tdamsa n tmazirt. Ar da nettin ɣimesnaɣ tenfar ar tqader kneɣ twarik n txeggimin ɣmisen n tmesfar s tesbanit n Mani Muḥafiḍ.